Llukshinkapak niparkanchik. Chaymanta ñukanchik ñawpa shamupashkanchik compañera tesorerawan. Kaypika ashata wakin lugartalla rikunayarin, lugarkunaka rinajunllami kanchik, ima hora kanchik. Sigan, sigan. En el artículo 35. A ver. Como podemos ver, aquí tenemos conexiones clandestinas. Aquí el reservorio de agua. Paski, paski, paski. Ahora. Apenas. Empedrankapa, nachu. Pero vías alternaskunatapish paskashpa ña katimunajushka. Jawapi rikuparkankichikmi, Pucará Altopi rimashpa. Nachu. Ñankukunataka sumakta paskarishka ña kan. Nachu. Paskarishka kaymantami ña gentekunapish jawamanka kawsankapa tukushpa kan. Ñukanchikpash kayna wata kikinkunapa yanapaywan ñantaka llukchirirka. Sumakta llukchirirka kay calle Sirwa nishkata. Ñankunatami paskankapa munaparkanchik kikinkunapa beneficio, pero kikinkuna mañaymanta. Ñuka rikuypi shamushkami kan conflicto de terrenos nishun, siquiera unos 15 casos shamushka kan kay watapish. Compañero Cabildo kan, entonces paytapish ña kuyuchinajupanchik kaypi. Kaypi gulpi chay motoskunata, manguerakunata gulpita rikshishpa shamupanchik, apashapanchik. Kaypi kapankapak, y entonces ñukanchik gulpillata ayudarishpa kana kapanchik, compañeros. Pucará gentekuna mashata kapanchik. Pero kaypi ni mayjanta nara uyapanichu de que, a ver, si apoyota mañashpa cabildotaka apoyanakunchikchu ñukanchik. Ñukanchik compromisoka kanami kapan tayta mama. Contrata charinchik, famoso contrata. Directamente nin. Porque kay señor contrata ñuka nipashkani. Cada rato nipashkani, ñanta munapanchik, por apoyapay nishpa. Ayudashpa nipanchik, shinallata ñukanchiktapish yanapash alli kapanman. Nishpami rurapani. Sospechoso. Imata shinashpa purinarkanchik, nachu, sospechoso kankapak, nachu. Señor Richard Pineda de la Torre, presidente de la comunidad Pucará de San Roque, versión de mi consideración. Dentro de la investigación previa número, hasta acá número, nachu, na leyipanichu. Que ha llegado a mi conocimiento mediante denuncia por el presunto delito de daño a bien ajeno, se solicita la siguiente diligencia, nachu. Versión sospechosos involucrados. Objetivo de la diligencia. Especifique, solicito su comparecencia por segunda ocasión a esta dependencia, nachu. Bajo prevenciones legales que no asistir, se le hará comparecer con la fuerza pública, nachu. O sea, hasta katapachami shinashpa kajushka, nachu. A fin de receptar su versión libre, voluntaria y sin juramento para el día 29 de septiembre del 2022 a las 3:30 de la tarde, min, nachu. Lugar y fecha de la diligencia, dirección Fiscalía número 2 del cantón Antonio Ante, ubicada en la calle Bolívar 1152 y Río Amazonas, segundo piso, min, nachu. Con pueblo y pueblo. Gracias. Bueno, ñukanchik tayta mamakuna, resolucionta leyishpa. De pronto, wakin uyaparkani, kay comunapika sumakta trabajan, kaymi alli. Chaypi kunan ña importancia rikaririn. Chaymantami. Shina kashkamanta, tayta mamakuna, por favor, kaykuta ñuka partemantaka kawal kidachimunapani. Es verdad. Aprobación tiyanami mayoría. Y en el caso de calle, calle a calle, mayoría kaparka. Shukullami nasa kin. Shukumantaka mayta shikidarin. Igual, asamblea, shamushkakunawan asamblea tiyashpapish 50 por ciento más uno tiyashpapash. Chaymi kan. Yakupilla. Ya. Mayoría kan. Chikapa, mashi secretario.